Тынч-эсенмисиз, аланла? Бу кёрюнгюде джуртубузну, элибизни эки джолун ачыкъларгъа излейме. Мен кёрген алайды. Кёпге созмай бу орус басмачы кърал джуртубузда болгъан эр киши санны, аны ызындан тиширыу санны, эки къолу, эки аягъы болгъанны барын сюрюп, сом да, джукъ да бермейин, ашарыкъ да, суу да бермейин, аскерине къошуп, бу урушну ичинде джокъ этеди. Бир аз мыйысы болгъан бар эсе, мени эшитген, ангылайсыз барыгъыз да, бу къралны сёзю толу болмайды. Бу кърал сёзюне ие тюйюлдю. Бу кърал бизни кёрюп болмайды. Аллай бирни да ангыламагъан къалгъанны тынгыларыкъ да болмаз, керек да тюйюлдю. Былайда тохтасагъыз да боллукъду. Экинчи джолну мен аз-буз мыйысы болгъан, ангысы болгъан аланлагъа айтама. Эки къолугъуз бар эсе, эки аягъыгъыз бар эсе, башыгъызда уллу къыяу джокъ эсе, джуртубузну эркинлиги ючюн кюрешиуге къошулугъуз. Къарабаш болуп, ачдан къырылып кетмегиз да, сёзюне ие болгъан адамла бла бирге джуртубузну эркинлиги ючюн кюрешигиз. Алайсыз орусну, орус къралны урушунда бошуна джоюллукъсуз. Ангылай эсегиз, аны бла болдукъ. Эсен кюрешейик, аланла.